Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa Komori. Karidjadja na usikitifu, ridja na uzade wahanyu bo wa Komori. Tsena ridja na uzade mwema halisi. Hauka rimuno nyi bo wa Komori, ena mna wandru wa mararu, no wandru wazade, ne mashababi, wenda wahimilia, Afumani Mpwashi ba na kokumakoshi. Rika udja rimfereshenyi. Bo wadzadze, bo mashababi, bo wadjomba, mimi ngami ndro, ngami na nafasi. Hauka je suis chez moi. Ngamonao, ngamfanyo hazi. J'ai deux gosses, mes deux gosses. J'ai utilisé toutes les cartes. Ngamonao zinde ze cartes, ta zinu. Zinde ze cartes zahangu no wana hangu. Ngasi wararu dahoni hunu, haina mndru yodjo utilize carte he mwananya bo wa Komori. Ngamonao, ta zinu. She kati mi pvanu, ngamrongoo, ngamumwaniliyoni bondishe yati mazilo Komori, mwarende hawa mezi na wandari, na Fatihu na Lukumani. Ta zinu, ngamonao. Zinu zo ndraru, mi udja uze utilize. Safi, namnambiye mwana mkomori ulo Komori ulo ne carte inu. Kapvatsi. Ngamonao. Namnambiye mwana mkomori yadunga Azali, hau shababi, hau wanyu wandru wa mararu mlo yapvo mwarenge carte inu, kamtsiniyo. Inu nganyinyi yo, sha ngiyo no wana wa Farantsa walo hunu. Ngamona wenu. On est tous. Zinde ze carte zahangu, na mi no wana. Apvo nge tsika udja nambiye wana zidjomba. No wana zibaba. Wanyawe madzi ye mendji no hula sababu nami kapvatsi mndru djo shinda wanene bahati hangu. Ngamonao. Yanu. Yanu mapesa. Ngamonao. Ah, je suis bien chez moi. Qu'est-ce que vous voulez, vous, qu'est-ce que vous pensez dans ma vie? Ça, c'est mon argent. Ngamonao yanu. Ngamumtesheoni bo wa Komori. Safi? Ngamumtesheoni bo wa Komori. Ngamonao. Yalande ya unlo na unda honi, maudu ndjo kahandza ndro. Awa pvale ndenda fanyizo ndjo kahandza. Vous avez compris? Pvanu nyinyi. Wendza masera mazetwani. Na mke yapvo. Azali ya dumdumani. Ngamono. Ça, c'est mon. Inde économie yahangu dahoni hunu. Ta inu. 8000 euros tanu bo wa Komori. Pvanu nyinyi karidja rimi pvanu, ngarimdailiyaoni. Sha karitsudjidailiya, ngamonao. Yanu tsi madjaya, c'est de l'argent. Bo wandza shonga, washonga, manusu mbiya. Ni pvanu. Pvanu ngarimtesheoni yeri, bo wandza shonga. Bo wa Soma, ngone shigongo shinu, ware. Ware mashababi, ware wadzadze wahimiliya yapvo. Ngone shonde shinu bo Belu. Zitsanganye zo mbili. Utriyo wa Komori wawe wafe ba wao kwatsudja isho wandzao. Ngone shigongo shinu bo jeshi la Lukumani bo Lukumani. Eshe gongo shinu mndru tsoro wana zidjomba wahudunga. Ware shondro. Esho nde shinu bo Abari, ti wadzadze aho no wanashe waho ne mabani yawo waka aéroport. Ngamdjo utrwa zinu leo. Rike pvanu ndo mbe manikoti zinu. Bo Afumani Mpwashi. Shinu wareme wababa, wa Mbadjini, no wa Mahame, na haina mna idjomba ya hudunga. Mndru andi isarangu, ele 1er juillet, udu wareme zigongo zinu ba wao kwatsudja isho wandzao wana zidjomba wao. Wala esho nde shinu, watri esho. Bo wadzadze mwaka tere ya maluzi ne Ikoni. Mbiri iyo. Wendza shonga. Mkubali Fatihu, na Azali, na Lukumani, na Abari ya mrengeni wa djwadu mrumani ngamonao. Tanu. Inu ne mapesa. Wanu ndo wana na mi nao bo rasoma, nasomesa, nalela. Pvanyi wadzadze wandza shonga. Mwazaya wana wendza shonga. Rahima pvanu rimdauliyaoni, si ngasina nafasi. Sha kati mi pvanu ngamrongoo, ngamdailie mwana mkomori, uke wahangu, wasomo. Emdzima, troisième année en droit, Aix yapvo, emdzima ure bac en 2016, ngufanyo hazi, je vis avec lui, chez moi. Yapvo ndapvo nalela ndro. Ntsodjani, bo wadzadze, mwaka ustadhi ya maluzi ni leo mwale shambwani rani ro wana hanyu. Si karidja hima pvanu. Ridailiye si politiki, ngariwanilao entsi yahatru. Sha sisi, kartsuta poste. Ngamfanyo hazi. J'ai ma vie. Ngamina salaire. Ngamlipvo nyumba. Ngamlipvo impôt. Ngamlipvo madji. Ngamlipvo box. Ngamina telefoni mbili. E frigo wangu nodjuwa pvanu, ngamdjo nana bwe pvala nirenge sho ndjo kandza nile bwandza shonga wadzadze mwakala, mwakoma luzini le mwakaenda mwaleshe mbwani, nyanya kwa kwambari. Moi, je suis bien. Mdrume amu mtsaoni mrende mdrume. Mdrume amu mtsaoni mrende na mi ngamina mapesa. Qu'est-ce que je vais chercher un homme? Pour faire quoi? Pour m'emmerder chez moi? Jamais mdrume. C'est ça que je veux. Mahaba tsiyaono. Nyandzo tsiyaono. Djeli tsikami tsoda hununu ndjadjo shinda nifanye économie inu. Vous avez compris? Ngamwona bwa Komori. Mdrume kadjanipasa hita. Mdrume, je n'ai rien à foutre avec des hommes. J'ai ma vie. E mdrume hangu, wana hangu wasome. Wafanye hazi wanangaliye. Nike djabani hangu nondo hatru. Wandru wahisi ka tsila wana bahati ndjema, tsiredje na bahati ndjema. Apvo nge tsika udjali mdrongozeni bwe mashababi wa Komori. Kamtsusoma, kamtsina madji, kamtsina unono. Mime katsi mi pvanu ngamumwanilioni bwe mashababi. Na mhundre bahati. Hauka wana hangu waili wasomo tsiwasomesa. O wana hangu wasomo kwa udo huza dange, djayi mna haramu mndru wa mararu mwa mtsudja, djayi mapvanu. We yaza yani wa baba wa bange, yaza wani wadzadze wa bange, yadja pvanu, adja kaudjinyesa shake tuntu hamu. Parce que djo watswa ndo wandru wa siasa. Shatsidja mi, moi j'ai ma vie, ngamfanyo hazi, ngamhundro mapesa. Hein? Haina ndrongo nandzo nifanye ntsudjikaza. Sha, tous les gens qui me connaissent ngwandjuwa e comportement hangu. Apvo nge bwamba. Kane shigongo shinu djore mwandru madzadze hukala ntsi za ya maluzini leo piya. Eshenu deshinu bo Fatiha he mashababi wa Komori. Wati yesho. Rike pvanu ridje riziwone. Ritsidza ngwaza Fatiha. Hauka zinu, zinu de ziri mtazaoni, zitsimhundreni, dje zarihundra Ikoni. Da zinu, apvo nge bwambari. Tsaho wadzadze waka maluzini no wanazidjomba ne mashababi. Watsahe zinu, wentsi ze plan, udje wakasezo. Eka husa uhantse gouvernement, na una mze Athumani Mpwashiba. Ngamwonao, tout ça. Namnambiye mwanamme Mkomori. Ulo Komori uda ilo. Eka tsi mi pvanu, pvanu ngamu msikinioni, moi je suis pas un problème, je suis pas des soucis. Wana hangu wasomo. Wana hangu tsi kwatsa mande magavroche, wadjao pvanu, wadjao nye medzi, no pvahama emdzi, emendji. Sha leo kati kati pvanu ngamwambo j'ai ma vie. Ono. Yanu, ndjani kwani mdrume. Yanu ndjani kwani mdrume. Ono, kamwonao tsanga mya rohoro. Yanu tsifanya hazi. Tsihundru, amwambiye bo Fatima Tilaki. Wakaudja wahonyele madzi wao. Wakaudja wahambiye madzi, wadongo yanyo mohano na nasho hao, wao piya ngamwadjuo, rangu Minati. Rangu Medali Ikoni. Rangu Ben Shaher, ulo hunu, utsoshinda wafanya hata ndrongo, wabahize mwana mshe waho. Sha nga hunu bwe Ben Shaher, ngwambo ezo wandza ushale unga mndru uparisa. Na una mna Medali, na mna Minati. Eze kufuru mwana makantsi, mwakamba ma Fatima, Fatima Tilaki. Un jour ou l'autre, on se voit, ngaridjo onana. Sha bwamba. Hwende huzini pvwadjilwa no uzale waho, leo tsidja ngamhusaindiyo bwambari. Bwamba. Djana tsende tsizini, tsika husaindiyo mzini waho, bwamba. Yapvo, moi je suis bien. Hein? Wale bwana hangu inu ndjaira ntsi ntsi na wira ntsi. Mi ngamwanilio ntsi, sha ntswaniliya mndru. Mi ngamwanilio ntsi, sha ntswaniliya wandru wa politiki, parce que Komori ndjaka wa politiki. Komori pvahama ha udji na madhwalimu. Wao ndo ha Komori. Vous avez compris? C'est ça que je veux. Namnambiye wanazibaba, nanyi wanazidjomba, nanyi wandru wa mararu mwako maluzini. Ngamdjo kapvatsi ya roha pvala ya roha na inu. Sha mroha pvala, na makumba, na nyinyo wana hanyu. No wandru wa mahanyu. Nezi hawara za hanyu. C'est ça que je veux. Mdrume, on s'en fout des maris. Mihula, tsino, tsi he twamaya hangu. Etwamaya mdrumshe hindri? Économie. Etwamaya mdrumshe bo mdzadze mkomori wa kwa Maluzini leo hindri? Nde mwana yasome. Wana hanyu pia. Ola mumdunga o. Wana Komori kwatsu soma. Kapvatsi unono. Bo shababi mkomori, ngodjo remwa inu. Nilikumani na fatihi. Bo shababi mkomori, bo mdjomba mkomori, ngodjo twa shinu ni afumani. Shinu ndisho ramwambiani na mtrawe, nda shinu ndisho ramwambiani na mtrawe. Mwabaka mtsutawa. Sisi karidja hima pvanu, parce que karidja djuwa ka Komori pvwa hama politicien, pvwa hama pvanganyile na Mayahudi. Entsi yahatru leo Mnyezi Mngu akaudja ripve wo, kapvwadja ha wandru waume, kapvwadja ha mashababi. Mashababi wa Komori wana hangu tsiwasomesa. Eka tsi mi pvanu ngam apvo, ngam mdailioni. Mwono, sha ntsu dailia, o wana hangu wako, wana hangu wao wasomo. Ngamwonao, tsanu. Yanu, yanu. Yanu ndiyo ndiyandzao. Parce que tsisomesa tsile wadzadze wa Komori mi tsi ndani mayadzadze Mayahudi. Mwazao wana Mayahudi. Mwazao wana madhwalimu, rihimi pvanu rimdailiani. Ka wana Komori na mkendro. Ngamrideyao. Wana zidjomba wa Komori na mkendro. Ngamrideyao. Ngamwonao. Intsi nde ya rimanki, tsi nde yanu. Ngamwonao. Ya. Karidja shangaya, neza ridjiliya hauka si wa Komori, si mabuzi dume, si makalalao, si makafara. Hauka Mkomori kadjisho yandzao. Mkomori nguhibwendi afirwa. Mkomori nguhibidi afirwa. Raye, re mdrume, re mwana, re mwana mshe wahe, ra mdzadze wahe, ra mbaba wahe. Nwe hunde mandru yale, ne yatsifikire maesha yahe. Leo karidja hima pvanu, ridailie siasa. Leo ngarimo pvanu, ngaridailio nde entsi yahatru. Wala karina ushililia daula haki. Pvatsu bo Azali naona habari. Dungu wadjomba wao, wareme zigongo. Wareme ndro zigongo wasaya, watsaze ponyari zinu. Hauka izo ufanyao, Komori, ngotso ponyari bahi, zidji, bo Azali. Zidji, wasampanye ndro wana zidjomba wao. Enda kentsi wawazo wana zidjomba waka terrain ya Maluzini djana. Warandje, wana zidjomba, nwana ndro wa mararu, nwa dzadze wala, waka ure mwana ile djuwa lila. Wadjuka ula wapvala ondeza kwa yele, kwa hundru indru wahala. Wapashe magari ngondeza wamba Mngu anrenge, Mngu anrentsi. Warenge andwe, babale karimi pvanu, ngarwanilio entsi yahatru. Sha karitswaniliya mndru. Hauka ridjuwa entsi yahatru. Owandru watukufu wao, walikamba pvale entsi yahatru ngiyo na wana watukufu. Wazalwa ni watukufu ngwarengawo emafa ya mbaba hawo, eho baba waka utsenge entsi. Ridja ruhundru yala mapvanganyile, na mbe, na mbuzi, ndo wadja warangamize entsi yahatru. Bayi bo Afuma. Wadungwa na zidjomba wao. Ware mbuda ndro madufi dju. Amba ridungwa wana zidzadze wahudunga waka oterrain ya Maluzini leo. Wasampanye ndra. Ba mdzadze kana irumbi na mwana, wo mndru mrenda, mndru mkaza shonde, haka wakati na mana. Bo mdzadze mkomo, wakaza, waka Maluzini wanu. Sa dji économie, nde économie yahangu. Hayinu wakati na ndzomba hindru mitsodjusa pvanu. Pvanu nyinyi mke iho, mdrwendeshe marato, sha mpaka daula haki. On continue le combat, zinu kamdja paro ona mndru mshe yado hime mrongozani. Hauka entsi yahatru ketsina wandru waume, ngiyo na wandru washe. Hamba ngele wo, mndru mshe himi nguho zodji. Hauka wandru waume wa Komori, warende ha mage. Amba ngele wasi wandru washe ra tura de ha maga, ngarihimao leo ridaye entsi yahatru. Mndru mshe leo nguhiso ledja, hauka rikambe entsi yahatru leo yikana wandru waume. Rihundre entsi yahatru, ngiyo na mbuzi ntshe. Bahi ka mbuzi ntshe ketsu hima, embuzi dume yo uhima. Bahi lile leo rirenge ra mplasa yahanyu. Bo wandru waume wa Komori. Mtsona ufikira ya wandru waume. Hauka mndru mshe leo lazimu yahime yarongowe. Entsi yahatru ketsina wandru waume. Entsi yahatru ketsina mashababi. Yapvo leo sha rilazimu hindri? Ndo hima rirongowe. Rimtsuzani bo wandru washe. Makostadi ya Maluzini djana. Nyi wana zidzadze. Mwavae magauni ya bleu. Tsidjani mbeni yanu hauka indi adjala hanyu. Ndayinu. Eka rimi pvanu bo mashababi, kamtsusoma. Ngamono lycée, ibalwa. Yo le perdant, ndami. Ça, c'est les cartes de mon fils. Hauka mi tsi za tsi lele, mi tsi ndanyi bo wadzadze wa Komori marendiha mafudjari, mwahima mwangamiza ye maesha ya wana hanyu. Mwahima mwangamiza ye maesha ya wana hanyu, mwaredjeze maesha hanyu dingoni. Hauka bo wadzadze wa Komori, mdjoka na maesha Komori, nyi wandru mwadunga mbari nge mnike wana hanyu maesha. Sha mi bo Mnyezi Mngu yanika maesha, tsami. Tsisomesa wana hangu, wala ntsudjikaza. Ngamdjo udjua uzisa hunu pia. Je, wana hangu tsiwasomesa. Eka tsi katsi resha ubandi na ulevi, ndjadjo shinda niwaswili hata pvanu nsemese wana waili wahundre bac waili. Wala ndjadjo shinda nende nakaze bundo Komori, hauka ngamtsangwa mwe le bundo la Komori. Tsena ngamomba Mngu tsena wana hangu wadje watsange. Là, je veux bien. Je veux bien. Bo wadzadze wa Komori, mwaka Maluzini djana. Azali na mbari hamwa nkwileni djau. Haka mwaruha pvala madjitso. Ndao mwalawa nao pvala. Bo wadzadze mwaka Maluzini leo nanyi wababa nanyi wanazidjomba. Nanyi mashababi mwaka pvala. Bo shababi mkomo, bo wandze kaushindi, mtre shinu. Parce que rimi pvanu rimwaniliyani. Rahaba na mhedju, na mkendro, mke nafasi basi nde twamaya hanyu ya maudu ndani. Mwamba no, kamtsutsaha twamaya maudu walala. Usha mwende umhide Fati huna Lukumani, wado mbani. Apvenge bo wanazidjomba. Bo Fati, walaze wareme ndro papi za ndro, mashababi ya Komori. Owana wa Komori, leo ngamono msomo hadja. Wadzadze hanyu watrene wa mdunguni. Sisi karidjahima pvanu wa siasa. Rihimi nde ntsi hatru. Hauka entsi hatru kaketsina mndru mme, mndru mshe ngudjiho. Leo entsi hatru ketsina ndrwa. Leo nde rakawona. Ke ntsi hatru inu ntsi ya ubungufu. Hauka ngio na wandru mabungufu na entsi hatru inu. Inu ntsi ya, mwambieni, ka entsi hatru. Inu ntsi ya tukuzi wa shayi hundru wandru wabungufu. Ra wandru washe, ra wandru wababa, ra wadjomba. Ra wana ndrwa mararu wahimi ngwasidjine ntsi hatru. Tsabwe mafundi. Tsabwe wakaulisa ami, wakaulisa Athumani Mpwashibe amini. E mafundi shingwa hamdunguni. Ngamdunga we yadunga djaza, kamgwa pvendzi. Hauka mrenge ndrabo mzihaliya. Mwamba zila ndo zo kweli nanyi mwamba msomo, kamdjasoma. O msomo hanyu. Nguhamwe maharo ya hangu bo mafundi ya Komori. Bo wadzadze wa Komo, na mrenge wana hanyu. No wandru waume hanyu. Mwende mwahimisa na habari na Fatihu na Lukumani na Azali. Wo mdwenda wo meya hauka mzalwa wa mezi ngamdjofa wa mezi. Mi tsi, mi pvanu, nde ntsi ya hangu. Ndjahima pvanu ndjailiye mdru nde ntsi ya hangu, parce que mi mwana Mkomori. Ndjahima pvanu, ni nde mdru, hauka entsi. Apvenge bo wa Komo, paka djaula haki. Na kentsi, yatsi kentsi, na hime, yalale, nawe, paka djaula haki. Komba kontsinyi bo wa Komori. E mdrumshe Mkomori leo nguhimwa yashindane ne masarimbavi ya Komori. Hauka kamtsuandra ume leo mdja mkauronesa bo wa Komori ka undru ume kamtsina wo. Ba turabakana na mvure ba rindjiye, rwane nkodo yahatru ba enze ntsi zilio pia. Ndje nirongowe. Nirongoze Minate na Medali. Na Shaheri. Kaizo mwenda mwambia Fatima Tilaki zini waswili naye mpaka nina nyinyi wararu nimzingareni. Medali sizo. Minate. Shaheri. Medali wanasho ho ngamwadjuwa ta, karitsudjuwana tsena. Minate ngamhudjuwa ta, ntsuhudjuwa tsena. Shaheri ngamhudjuwa ta, ntsuhudjuwa tsena. Haramu. Ola tsi nde mdru mwadjwenda mwampare. Yadje ndeye. Tsika ulinda pvala we mwana mme mtsudje, mme mtukufu ya hime yandjibu. Sha ndjaka hamba ngamli na mdru wa mararu, ye pvalu mtsudje hanyu iyo. Kamdja ha mdru wa udje yandjibu. Itso tsi wandru wa firadji, itso tsi mafiradji. Hauka mtsidjiwaze. Handani tsidjibulwa ni mdru wa mararu mu mtsudje. Inu nkado ya pvili. Hapvo bo wa mtsudje, eka tsidja pvanu ngamvumboni. Ngamvumboni parce que haina ima pvanu ndeyo ngutola wa mtsudje. Zahe madji ne mawe, izo tsi zila tsa kote ba ila Mnyezi Mngu nde yazipveha. Mnyezi Mngu ndo udjo zitowa. Wala ntsina udja pvanu na bekana. Tsimdjilani uzadeni, ba mimi, mi tsina, hauka yadjo mdjilani uzadeni mummono djana. Hammono hatsilile ze nyili hapva ile gauni enda himi nguzino. Emi mi nende namkele ntsi zo ndani hahe, ndolila na wona lazimu nimdjila uzadeni tsi mundru, apva yangu zinu, apvenge nyinyi, na mwende mwashangire ula mdzine, ba mi tsina djo djila mndru zadeni, na itse de tsi mundru, ahimi ngu zinu. Tsizamba. Tsamba kana, tsipvihe makoshi yadje yatriye. Orozime makoshi ya leo, kadja mwahi. Sha ngudjo yapva mbe suku, wadjo ka uhantse gouvernement. Rasta. Wakomo. Je suis fière. Pvo leo nadjihundra mwanamshe Mkomori, hini ngurongoze dunia, ngurongoze Komori. Wadzadze mwaka tere maluzini djana, nyi tsi wadzadze nyi mayahudi, haka muhimilia koko makoshi, nyi wandru waume. Mwakotere djana, nanyi mafundi, mumhilia wandru mayahudi, lahi ngamdjofa makafiri, kamna ufa maislamu. Entsi yahatru karina urantsi. Wala nkomba kontsine, ntsina uziya, bitso hima bana bi hata mpaka rundu daula haki. Hauke bana ntsodje mana abendi, badi si wandzani oneka entsi yahatru ndjo na mndru mme ya hime yabe. Sha nimisa pvanu, dapvo ntsuhundra mwanamme Komori ya hima ya nsaidia. Sha djeli tsi hundru mwanamme Komori. Hamba bo mwanamshe henda kentsi ba mi de na lazimu ndjibu. Sha djatsi mndru ula mwanamme hangu ngwambonge mhara. Ngangongo maraje bo mndru mme Mkomori. Ngoli dondo bi adje hwa nile ntsi yaho. Bahe katsono kawo mndru mme. Ngodjiro do kawe tsi mndru mme sha ngawe mhara, bahi ngamdjo amba lao bapvuni nizine. Na heze ngoma za leo ne ledjali kola leo ne sambi ya leo mndru mshe do udjo dubazi ne sha tsi danyi bo wandru waume. Ngamwishao, tsi mtruzuni yanu. Nyi wandru maka maluzini pia leo ngamdjo unwa kafu mlale na kumba mdjuhe na kumba. Hauka mdjo kana nyi mwaka pvala luzini pia, nyinye ze roho zanyu roho mbi. Nyi ngamwandzo mwangamize ntsi yahanyu, muyangamiza ngamwandzo muyitimize. Sha haramu. Komba, kontsine. Bo mdza Fuma. Waparisa wana zidjomba wawo, ba wawo kwatsudjo isho wandzao. Lukumani. Hayina mndru djo mparisa apvo mtwesho nde shinu mheze sho mankani. Ba zinu ndizo wandzao. Nyi wana zidjomba, mwamuhumla pvioni. Hayi, ngari wanao na masarambavi. O wandru emo pvanu waridjibuo, ema narima uridjibuo, djeri ridjo kaula wandru waume, wanaume, bali wanaume hatru katadjo ema riwadjibu. Sha ema na riwadjibuo, on considère comme les femmes. Shole sharimisa pvanu. Namdjeri zine, ritowe ze hamu, zilo morohoni hatru, wasaya wadja, wasaya kwadjadja, ala kuli hali. Bo wa habari, naona Athumani, dungo wana zidjomba wawo. Bo Athuma, wadunge wana zidjomba wawo. Wangamize pia, watowe. Ba wawo, malaba, wawo ture ba mahege. Bahi, apvaha, bo Athumani, apvaha mwambiwa l'excellence, Athumani Azali. Apvaha muni kosheo. Ba wende mzeye. Wasampanye, wende mzeye, bo Athumani Mpwashiba. Wadunge wana zidjomba wawo. Ne mafundi. No wana bano haho, wareme zigongo zinu ndrobo dufidju dwa bahaya, na mtrende. Ba wandari. Renge sho nde shinu, udo tondowa wana shima bani haho. No wana hema bani haho, udo hata nyungu no pia na madjimbi. Ya nazi. Mwishiya bo Wakomori. Namdje rizine, ritowe ze hamu, zilo morohoni hatru. Uparo wandru wadjuwa zine leo bo Athumani. Naona habari, leo wadja maluzini, wadja wakauzine. Engoma yahawo ya layi, ya wastahiki. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, ala kuli hali. Karidjadja, nanyi mwahenda. Rikantsi pvanu ngarimlinda nawo eturu yahanyu. Paka daula haki. Pvanu rakaza pvanu, karidja rantsi. Hauka entsi yahatru ketsina wandru waume. Apvo wetsona mndru mme. Lazimu mndru mshe yahime yaheze ledji. Haka djeli entsi yahatru ikana wandru waume, ikana mashababi, ikana wababa, ikana makadri, ikana mafundi, ikana wanaume, ridjo rakantsi. Sha wo usiku wa leo, ngari, leo ridja rimwonesa ni kantsi, tsona mndru mme. Mndru mshe wa zifuba zili, ohidja hini hayiwanilia. Vous avez compris les Comoriens ? Leo, entsi yahatru ema na rima opvanu riwana uda kwatsu wandru waume. Sha djeli entsi yahatru ikana wandru waume. Ridjo kari kantsi rido mpishiyani. Romfuliyani. Sha leo entsi yahatru wetsi na wandru waume, na mdje mkontso ndani, wandru waume, riroho ridubwe pvondze. Nyi wandru waume wa Komori, nyi mdje ndo ndjo pvani moripishiya. Pvatsu roro haro nda rwane bwana. Mwishiya. Ha? Apvo nge leo, wadzadze mwaka maluzini Mungu amnalani. Nyi wana zidjomba mwaka maluzini, na nyi mababa, na nyi mafundi Mungu amnalani, pvala Mungu akaudja mweneseni. Kanyi kamwandze entsi. Hauka mdjo trende mdjandze, nge mwandze entsi yahanyu. Sha sisi randza entsi yahatru, haramu. Karina ula wa mwaba mpaka rundru daula haki. Hauka si karitswanilia siasa. Sisi tsi wandru wa siasa, sisi société civile. Ngaridjao ngarandzo entsi yahatru ike dju. Ema ne ntsi yahatru ema pvanu bwandru, bwandru washima fana na siri babu hao. Babu marenge entsi yahatru, maiba mapva hana mabuhu. Sha djeli mka wandru waume, karidjadjo duba mtsandzani leo, shemana raduba mtsandzani, rihundre entsi yahatru ketsi na wandru waume. Hauka mi tsi nde na lazimu ndje pvanu, ndje ndo hezadji. Sha pvo nadjua na unda kentsi yahatru. Piya, ketsi na mdrume, no. Pvangu tsamba ngamdjo niheze dji ele entsi yahangu ike ndro. Hauka katsi ndo ndzani nilinde mdrume Mkomori, yaniwaniliye, yapvo ntsi, entsi yahangu ngetsi ngodjo sidjiniha, rana pvo ya sidjiniha. Hauka nyinyi wapvungufu, pvo mdru wapvungufu, mlazimu mrenge entsi, mwirende entsi yanyu pvungufu. Wakati kawe entsi inu, owarizaliya, owarilele, wadjuse entsi, leo inu mdja ranyi wadzadze mwadunga Ambari, ranyi wababa mwadunga Anzali, ranyi wana mashababi mwadunga Fatihu. Mrenge entsi yahatru msodjani bwana okomo, ngamonao kamtsusoma, ikandami mtsisome, parce que tsi mi pvanu, tsi mdailiyani saba yenyi wana hatru, na msome mkendo, banyi etwama hatru ndani, mwabakana, sisi, etwama yahanyu, Ambari, anene mwa manga mangare. Ngamona elisi, ngasina mezi minga, kamdjasoma bwana okomori. Ngasina mezi minga, kamdjalipvwa. Bahi bwa fuma, warenge, warembuda. Bandu kona mana, wandru watsodjo ishiwa ndzao. Bwa fumani, mdru tsorenga mbuda ndo wareme mapvo dufidju. Usha bwa fumani, wana zidjomba wahudunga waka uterea dza udzi, ya maluzini. Warembuda ndro! Pvawa dari, renga shonde uwatondo uyatre nyunguni wapve udo wala. Wakomori mwaka uterea maluzini leo. Mzalani wadzadze watsona ankili, watsona imani. Apvo nge lazimu bwana wakomori, mrenge mapvo wababa hanyu, mrenge mapvo wadzadze hanyu, hata ndami, ntsile mapve mema. Hauka tsi djama, ngatsidjo shantowa. Ikati mi pvanu, ndjodjo udaza dja wendji walo hunu wadaza, watsorongowa. Parce que ils s'en foutent de vous. Mais mimi, ngamina hamu ne ntsi yahangu. Wendji walo hunu warideya opvo rima opvanu rongowa. Parce que quoi ? Parce que waba on en a marre des Comores. Mais moi, je suis d'origine comorienne. C'est pour cela que je suis là. Ntsina udjama ngamlipvwa mapesa, nihime nabekana na wafe iho, ndono. Sha leo pvanu zinu naza, zinu nadja naona leo. Aya, namwende. Kandani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwa fuma. Zingarona zidjomba wao wareme ndro malufini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wakomori. Wasaya wadja, wasaya kwadjadja, ala kulli hal. Namdje rizine, ritowe ze hamu, zilo morohoni hatru. Namdje rizine, ritowe ze hamu, bwandru waka maluzini leo, ritowe ze hamu. Namdje rizine, ritowe ze hamu, zilo morohoni hatru, bokoko makoshi, bale wo udjuwa, owadzadze wakomori, pvao Athumani, ngodjuwo ye comportement, yao wana zidjomba, no wana zibaba, wakomori, warenge yapvo.